Mama Virginia. Abe ce. Ai, aneno saa mwa romo edo, aya, aya. Sasa manda, ai do, pide daro ce kwa cilo. Konde lo, konde lo gi. Kedo daro ba cabe kura kwe. Dong gidaro logo re, kwalo gi cam si. Cam. Ba cam no ma cam. Cam daro ce cilo, cam no daro ketre wi meza. Ungo cam no ya. Ungo cam, wa la la ma nya piyo. Ibe lworo pe cam lworo. Ungo saa pe sio. Wamito wagilar kuca nya piyo piyo. Mister Wange. Rene wa mado cungo na cunga. Cunga cunga pare dong amito pare na wa sia sia bedo kuno ni. Abe ka cam fodi kwen. Ibe ka cam kwen. Anwang'o nya mita ke cam kwen abele. An kwen o cam para kuca. Ungo de lem moko mbe, wacidh. Wacidh. Javier. Secrétaire juketho kani? Depo ke, depo ke ni kani? Kwen to mane. Depo do kama tuko ke cam mo nganga yina ribe nyang neri. Bo, Javier eni dong komo daro cit ka de jai dong. Podi. Ade wabed ogende lem mo mi pacu e. Wake, wake bedi. Yeah. Wake sore ceng'ini ing'e depo ca. Ungo i depo ca ke ca lem mo nwang'o wake lem ma ber, programme mo timre nyaka ndo kuro kunye kazi cilo. Kunyo kazi ma nenedi, depo ca nang'u juoto neno ye. Ngo, ai, tingo komba iwinjo wer ca. Ba wala. Eyo. Kine ngo. Wande wake dwa ngo meni. Ng'om ne ke ng'om ne pare, jube dwoko jugalo pare. Awobi mi ng'om ni e zo pare, kuno kum gi bedo ng'isa ng'isa nenedi, i ng'om ka judwoko nya piyo piyo. Kaka walara ng'om, make ucene de gin ne timo wa ma rac de memo wayiyo. Ng'om be judwoko nya piyo piyo, weko dhanu dong. Bo, lem moko mbe, dera aneno ba jendo, aneno kite ma ba jendo mako ko bench no. Ng'om no jube cidwoko de ka wona wadok ya. Ng'om be tum. Wadok atira ba ma calo pacu. Atira, ng'o ba camu ca pire tek. E wuni yani. Cam ma nedi? Ise wot in ma nya copo bino keri sa copo cam ngo ringo ca nenedi? Ni, mo ne ke ha go na wani kwa cam piny calo ni wadam pacu. Eyo, in ka idok dok, ringo ca ke acamu, kana. Go lem moko mbe le, wacamu. Wake cidh. Machine nya piyo piyo ba, ineno dhanu be kato piyo piyo tu malo. Lem moko mbe le. In Virginia. Dhanu ca. E wa wi to kwe pare, dhanu ca tedo ca, tedo code ba peri mi tuko de ngo ba. Adara yero ye ceri cam daro. Awaco ka ye ni nang'u do nyamego pare ke bino cen piny ya ungo. Ita shekele peri. Ke dong de wacamo tu kumeca do. Ana kudi cam le be cam le gila bedo wacen. In ma gana copo cam ngo zoo, ine to na leki madwoka dwoka zoo copo cam ngo tere. Mo ko ko de ba cande tu paro de zoo. Ungo, camu ca pire tek. Benita. Machine, wange cidho cir moko. Shida ni nini? Ayayaya, nyamira. Wacitundo i tok re wange. Saa ma watundo wadwoko ng'om ni si. Saa ma wadwoko ng'om wadaro zoo, nya wakicicam ero muko ake. Camo ko camo. Ni cam ni tie radi. Ayaya, saa ma dong e bino ariyo, wabin wariyo. Wariyo jumiyo apply cingwa. Nibino tundo kama cam ni e. Nitie kadi mi tuko ngo. Reasu. Jalo ketho warido, wadok kind cam eno. Wang' waco mondo. Ka nyamu toko ringo ca. Matata be toko ringo. Ero ting' mano, ting' mi diere no. Wun lem ca daro shida. Kane ketho jusudo mucele. Ma dong ebino cam piny ca dong, ene dong voya voya. Iyero kum nya sombe no. Wek sombe no. Piny ma jucam. Bo, lem moko mbe le. Bo, jalo ne ndu. Ang'o re ngo bo, dong lem moko mbe le, dong de kwa buji ma bedo bo be yero nying. Kumeno. Sami. Ibino kuro. Aya, abino kura. In de peri ti meni weko ngo. Weka, weka. Yey. Ka utur meni mama yamo. Uture daro mondo i kuma, wiya nyothre ku cetie. Yayo kani? Bo, an abe ka sayo podho moko mi apanga. Dong cal podho abe ka sayo mi apanga. Ang'o re ngo nya nyo moko nwang're yor i beng' Umoyo. Ai, kadhi yor i bang' Nyakobo gi ko jaboni. Ye, wi Nyakobo gi aneno bel rem ofwoyo wiye, bang'gi pi moko mile mazao. Kuca ineno podho ni cimo ng'ora ni ye mo fwa dong cai mo ca. Kanu mo pe, une dhanu ce jukwo kwo moko mena, hata mo kozere iya be pido. Ngo, in wadhaw nga dhau ya. Koni nedi? Umoyo ne dhanu ne ca geno gi de ngo kuca. Winjo do. O, jukwo yo ca gi de dhanu mir Umoyo. Ai, ce ini, ce ini Umoyo ne ma thuwa cago. Ai, ma thuwa ca. Thuwa ca ndo kami kora e, juloro ba. Go jukwalo ma gwei. Sami, wanen ba. Kuna ke ng'ola atira yor pa Wange. Eni ke fête mi nyom de nindo ne ni ceng'ni ba. Ng'atu ma kazi no de waco ufuro podho ne de ineno ngo. An, anenda miyo ajoga. Iri mi ajok. De ze taxi-man no ng'iewo tiang' ko doge za okelo iwa. Okay. Ze ng'iewo tiang' ko doge do. Jala, dan tu. Wanyamo tiang'. En ke re lem otimre ma rac, ma gwenya ke re ku nyamotho ma boxer gwenyi ri jukwalo. Ku kan. Kud Ndrele. Ng'atu mukwalo piny ca binwang'o bero moko acel ko mai de. Ero lem mutimre. Boxer manyen ca. Yey, yey. Eni wiya jebre ma. Ng'atu ca mako iye pong' ba. Ng'atu ca mito tho, ka nang'o ng'at ma ca oro kuno kicu tyene no oro. Yaga. Ma ko nega nega kuma. Ki wila mutimo boxer no. Ai, wun wutho ku nyathin, de isendo yu jaba. An cika mi pidi jugena. Go lem moko. Pidi nyathin da pire zonga zonga. Go wadhaw nga dhau no moko piny. Awinjo. Amito penjo ciew penjo, tin iciew nedi? Aciew ma fin mi tuko re ngo. Iciew maleng'. Maleng'. Amaro raji ka iciew maleng' kumeno. Dong watieko mwala kwe. Ela go tin, tin wabe wotho maber manda. Tin wa mane? Tin wa ke edo, saa pa kwede daro romo, calo be piny daro lero. Podho mwa ca. Podho mwa ca do, in de ing'eyo do. Podho ne re eni, tin eni ba. Eni wabedo ku lembang'ola nia wakeci furo podho mi nyom pa ng'a? Nyom ko wan ke wanyomo de ngo, wabedo mwa de eni, kwa wakeci wasai mwa bele ke rombi. Ngo ba dekri no to pire tek ba, an de ni simu ngo lembe biwok i wiya de. Wadri si ni ng'ar lema kumeno di ngo nyar lema kumeno aci yen koi. Ngo, wadhaw ngo, adhawa ya, wan wakeringo. Dong jarimba mugen nyabe kura kwe, mito wakeringi podho ca nya piyo. Ko dong acoko wotho ndukenda. Lembe moko mbe. Awange. Yo. Bienvenue da Vanzo. Ai, atundo nda, bienvenue. Yo. Dong wake wa tor nyathi kate ka walor i podho eni. Wake tor anda. Ka wamoko nang'o kop acel ma many duk, mi awoth kud i kuma. Bo. Lembe moko mbe, mito dong jumindu i mazi do. Eyo. En nyamira do nang'o ne cikani. Rita. Yani ya. Bo, dong weka konje gi. Atiye bani. Ke bini ki konja ene, Awange, kara wacidhi podho e. Ai. Akadh kumeni. Akadhu kumeni. Na fodi wiya ludo ko. Wala ma kurezo ne leba podho ca. Mito yini mak tera ma ku diere. Wayezo podho ca. Wayeza yeza. Dhano mange de re bibino dupa dupa ba. Andha. Mito walar watundi. Eyo. Eyo, mito walar watundi. Mito walar. Kendo an do ma ku there ca dong mayeza. Ngo do ka iro ka pero do nya pio pio wawok. Moko mbe aka ya wacidhi. Eyo. Tin de nyathi prof nyonya ba. Nia wamudo ya dong yenyo ng'enya ng'enya. Eni amito para na moko kiti sa ca dong. Aneno wengi bedo ndra ndra ma do nya cenyo buya buya zo. Nya mito enyo kwa dawa. Ai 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 ai. In de lumbu ne moko denga bolo. Kanyo ya ca cek cek moko. Ai, kati do cele ko mo ngasi ka ya. Para mwa ca dong ca ke utima raj. Bo wadoki bo. Wadoki. Ngo, lembe moko mbe, dong an akewiro do, in de dong idok i wang' jel. Moko ba do katira i pacu. Bo ber ba. Atiye. Kadhu kumeni. Kadhu kumeni. Sa de romo, waci kudo. Ai, podho pa Washedi. Uno, waci kudo ne. Ba Washedi eni. We, Washedi. Uno. Ka kungu ci ki pacu maeni. Ai, ng'ombe ni jukwalo dadi. Yo, dhiang pa Ngai Ngai de. Je pa Ngai Ngai de. Me Ngai Ngai weko nang'o, Ngai Ngai ki do garoga. Podho pa Washedi ke timu. Iya, aka kumeno Ngai Ngai, amito bar kara jo kama co. An ka Ngai Ngai waci ro ma ro. En de pare ci banja bero bar sai gine kwe ndie. Ya DC. Aya, DC ko coro mole me swanya ji betim. Ya eci da DC. Jalu me ca man na mash. Man dan. Ka imito kune ro ki de bini wi, ka imito ipong de. Kuma waci kudo, sa de cio. Washedi. Min Virginie. Ai ai ai, eni manyo cing lepa podho mwa ca pare. Fodi waweco de ngo i wi lembe. Uweco man ngai kita ci podho de. Ai, podho metha yaba. Sente moko tie ma siling 6000. Wanwang' kudo dhanu moko aryo, abusiel kugi. Aya, wan gi fodi wakeci dar dong podho mwa ma nyaceng' mi nyom ca. Ngo ke ciko dhanu me ya me ya tek, dong gibidong' wado dar wakudi. Ya. Min Virginie, nani, Awange co kani? Awange meni kune ni kani ya? Awange ni kani, ing'eyo ngo kaka ruono peri? Awange ringo radi na radi. Eringo ma ngwec. Nang'o dong abino nye maka wacidho gi podho mi nyom ca, cidho. Mbe dong nang'o dong an dong acidhi dong. Sa mukene nye bicidho nwang'a kuca. Wova. Tin de ire ke ilar ibini ke imak ira the podho. Alar abino, aai con. Ka eni ne gede, ha? Bo, tie problème ne ukwero ira nya. Ene nyithi nyathi gi aonda kumu sisa ma uketho nya ca de nyoire ngo. Nyambe. Nyambe tin de pale ndo wabitimo ndo tic kumeni ci waloko wada. Podho meni ke ting' fur anda. Go fur lo kelo mi wabini kome. Jari ba kanyo ambe, an amito adoki. Eni mito nyedo gi doka doka zo. Amito adoki. Ukong uketho maka wang' acel mi yaro wendo ci, eni mito dong abiel kwera do. Eni mito nyedo gi ci kwera, ibe doka doka. Adok. Ee jal. Adok. Bo de lembe moko mbe ka idok, dhano fula ke mako do nyathi kune nyano ka ki furo. Ke woth i man pura ke dong nyo cai moko ke muri pacu. Lembe nanga aai con nia nang'o nyo nya ca nyo bibino kura, abimako go kero. Ngo, lembe moko mbe, dong cal dong lembe moko mbe. Sami. Eno nindo pa nyom ca nang'o nya yate nindo adi eno? Nindo pa nyom ca ber nindo 20. Nindo 20. Nyom ca an aneno nia i kite ma ba comité organisateur, kite ma organise ko nyom ca, bede bedo nyom moko mira wora kabisa. Be ling le maka an Sami, an iyenyo ya le mani. Nyom ca ci wan wadar furo podho, wadar furo podho mi lemandha. Ibidi kwera de kuna bira wotho nyathini. Nyathini de ing'i wotho ku nyathini, nyathini de lake twi ang'wen. Nyathini ni ba mama kara wotho kure kumeni. Sa ku baba baba. Yo, mo lembe maber. Ka waneno kwan bije mo tie mo cam gudo. Cam. An aparo kumae, ka nang'o wan wacalo dhanu pacu, wan kwa dieng'o nyaka ne wacamo ring'o ku ang'o gi ca. Aca le mwangu. Asaga na par ring'o wacul kuna mwa ng'a welo. Ko welo ka ucamo ci zo na ring'o. Camo no. Co ni neno motini eno. Dong an aneno nia ya dia susha me ko mangi ko. Jarimbo ane ma cegini be mito watim ang'o? Wan de wating' franga moko siling 100000, 100, wakonye kudo. Unu de timre, umira. Wating', eno lembe pire teng' utugo ngo. Wating' 100, 100, wakonye kudo. Dong mita ke do kanyo nyingi ng'a, ni Awange be. Lembe uruwo moko ewok i wiwa de, gibin do timre lembe ma rom. E do, calo wan, calo wan dilo we. E do ce, ineno kenya wan, ineno wan, wanyomo moko mon rom 70 ku wiye. Mon 70 ku wiye moko. Ere moko ke biwodho sa ka wang' 70 ku wiye. Ino jina wanwang'u la. Ino jina wanwang'u la. Dong an akecidho, kara apoy Awange. Aya ba. Lembe ma kanu tiye, waweca weca kude kuca, wacok dhu programme ni. Aha. Eyo. Umira, an eni aai pare, akeci atira ya DC. Ere mi cako kutre ci DC. Akeci atira ya DC, an dhano daro sare pacu kae. Ai, ye, ye. An dong pare bejo mama bano, ng'atu moko pare dong ung'eyo pare bang'a ca dong, venye utie u claim bang'a ca de. Ni umira nia ya, jo lele ri kero ri piri jukwalo. Ye, ung'era mi thur meni, ing'e, iromo yongo, be ung'era ma tek jo ya, ung'era para kur ka ber. Ayo, umira, kuwe ba, kuwe daro sagre ng'ombe ni. An ci ma tine ndi. Eno ikiri ici da DC no, ici banja bero bar sa, ba, kozo makani. Ni ci banja bero bar sa. Akeci banja bero. Ung'eyi jo kuma to nyondo. Ng'eny ndi wi dhanu. Aha. Ngo ko. Iya mana. Ngo aneno ko ba pesa. Atino kecing Biblia keketh i ng'e. Biblia ci ake keth i ng'e. Ngo ke Biblia ng'e. Mito, mito ngo tina ke ng'eyo ng'ato. Lembe no se kido. Ine keketh Mungu ku wer. Pare, mito ketim ng'ato ma kore ke to to. Ai, yere ke sendre. Eke sendre. Kae to be kecak to be ai ma kono. Ai, iza, iza, iza. Aisha. Bo. Umira wadu ni? Ber, ber, ber. Benita. Ai, ba Sami kwe can ubenego iya pi lembe m'ubetimo Sami kwe. Sami judaro kwalo piny pa Sami. Ini bir jenyo kwalo mino tare ca de. Ini de Sami ca kothe kecidi adisi. Sami ere de kecidi dong' ni bang' gine, ba Jabero barsa. Ayero ka Jabero ubetimo ku roga. Jabero tim ku roga moko mi higher level. Kan ung'eny, wi dhanu ng'eny. E wun, en kende nya piny nya Sami jucopo kwalo kubang' nindo. E nang'u Sami ni nyutho lembe ni ng'a? Ini an m'ineno nya calo Jakristo, ayero Sami keketh Biblia pare ca i ng'om. Uke kam keting' kidi moko keth i wiye kujo ka ineno ketho Biblia i ng'om. Lembe ca daro kiera ku ceth i kuma. Ka nang'u ubedo nya andre, nang'u nya acinyewo dong' aciting'o dong' nani Jabero barsa dong' udwogo i para ka ni kendo betimo dong'. Dong' binego nega nega kuma. Bo, wan dong' calo nindo m'ineno. Lembe de tek iwa ketimira kumae. Itedra kate no mogo nyamira. Tedra kate no mogo kecam lembe wabecidi kum. Wamito wacok dhu lembe nindo 20 kere dong' nyomi. Bo kate no dong' fodi akekuro jawuza ma wang'e nya pio pio mandha. Rita. Anu. Icidi kulo? Akecidi kulo. Umeru mugeno tie pari geno ni. Aweke ni akuro jadi ma wang'e. Ai, kuro jadi ma wang'e co kan. An agin kecimi kudo an acel be nyanga ngo wake kori. E jubekwalo so Sami. Jubekwalo so Sami. Ina wake fore cidi e fore kecidi bang' nani bang' jalum. Ba jalum eno. Ba jalum eno. Kende cing' ka jubiyo piny pare ka wori biyo ngura mangere ju ci okora. Ene jukwalo Sami kendo. Kendo ma ya, min ma yero yo. Meno bare kane roko ne rogi. Ama sa sa ku di. Mana sa ke. Ko ai na da ceng gidi tane kin ka, ba ka se ba jin kin ka. Ba jin. Ko ai ba jin ko la ma. Ajua ka da kecidi pare, cidi na, e kiting'a juga ke du ku yo pare. Kecidi keting'a ci. E no mira me cidi mande me mira be ka yaro be ka mira yara ci. Rita, do mane ya. Mister Wangi. Winjo, winjo. Ini bedo pacu. Ber i pacu. Tin dong' njoya njoya ku virginity. Njoya njoya de awere. Eseke nade paro be nindo ngo. Paro ina ngo ma kumo goyo mera ya. Eni ai iringo ng'wec. Ai, ng'wec ba ireri. Awaponjo ng'wec master. Ng'wec master. Kae doko ng'wec, waringo ng'wec mi kwe. Iringo ng'wec, lembang'o m'utimere m'iringo aringa? Waringo. Waringo nang'u lembe moko tie. Waringo ngo mi dawe. Ai. Wan wuberingo ng'wec ma nya waponjo ko mwa ng'wec. Ma nya mi, ma jwiko kilo. Ma mi jwiko kilo. Eni ine kejwiko kilo, lo do kilo. Master wek ayer nya kum amineno nya ka diri. Mane beso. Ne ng'wec wotho jwe ko en ba. Ine wek ng'wec aweka. Bo, umira dere yer eno. Can daro yero nang'u ngo nya acopo tie. Ni bang'a maber. Anu ya daro jebre ku ceth ie. Ang'o jebu gi ku ceth ie? Tratwa ji ga daro dum dum trande nyathi fo. Ai. Eni aneno nya ya pii ma nang'u loro got alora pii beidho got. Nineni, keyeny dhu lembe be coro iweco kwa ku lembabola, ku lembabola e nineni. Wek abol lembe de, lembe daro timo Sami ng'ombe ni. Lembang'o? Jakwo mwa i Rome de Sami, jakwo mwa i France de Sami. Sami e jukiewa nyon. A deadly cat para kiewa i kome nya jakwo bedo kwale. Eni iweco kuno ere to kwalo Sami. Eni ceng' jucoko ngura pa Sami. Eni tin taba pa Sami ku diel ku gweno ku gwok ceke jukwalo. Gwok ma kana kuro pacu pa ceke jukwalo. Jakwo mi dunya, jakwo ma bora na. Jakwo m'eni ma ka beje bor e kan kena jakwo ma ceng'ini kecopo nwang're dong'. Ai. Eni kenen. Jakwo ya i Chine na ya i Belgique. Nyathi lembe de fodi ube rombo ka yayo. Wakecidhi. Wakecidhi. Mako julwong'wa dong'. Wakecidhi. Wakecidhi mondo wakalo ina. Nang'u mako julwong'wa. Awangi. Wacidhi. Wacidhi. Ai, gine bakuli barege dong' gine. Bakuli mirang'o ke? Alo gamo, alo gamo. Bakuli wotho ko. Bakuli wotho ko. Iketho jukuro tara gura ba. Jukuro tara gura ngo bakuli m'ang'iewo manyen. Si bakuli wotho ko. Ang'o yo yo ke mang'o. Yo yo. Wan lak ba nyome. Wakuru lembe pe dong' tin kede nindo ucidho. Wakecidhi kuca. Wakecidhi. Kono alembe kuca. Lembe moko mbe. Unu. Unu. Ayero mu nya wukati ku beno ya ko mo. Wun utomo piny ema ri mo de nyutho ungo. Gira mo mra. Où est? Je suis interdit. Yo mo furo bozre randa. So ito ma nyom. So ito ma nyom. Go in bedo da benyo podho. Aneno penyo unu mer. Wan wakecidhi. Mer de go. Go. Ubi oro na dhiang' ko. Ya sara. Dhiang' ko ka tho. Mer de go uru jande. Wakecidhi. Wan kiwa gigo. Umira kara le mandha. Ai, yo ya kara ca wacidhi. Na ya wacidhi. Nyome ke nyome so ku na kume ineri. Bo, nyome ni ya so ko. Bebe timere pa. E cal ko na mi mama. Ale ma nyaku. Na mono so na yongo. Ayo do ya. Adongo, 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 adongo. Bo. In ketiela mi candre, kene jal, jal dong' ng'e cwiny. E dong' ng'e cwiny. Jal dong' ng'e cwiny, jal. Ai, jal ma swaro. Jal cuburu ketho ringo loro i kom jaba. Ina. Kan, kan, kan Jabero barsa tie. Ere ni ba ring'o ide tiwa road block, ba, ka ringo ke. Jal, ai, medo ko, jal dong' ng'e cwiny. Ai, ineno kinde me wec poko. Dama weci ki ringo umero. Na dama rac. Elungu ringa ng'unga wangi. Ami para gira maro camu. Gu mitowa kere ngi ba. Ewa. Karibu. Adagu lembe kumera. Aneno wegi ni cida, cida rac. Wala shida ta. Akala rac yo ka piny ni cingi. Sani ne mak, sani ne iteri ot kuno wadak rac. Sani kila ye tolo kuma ini di won bridge ni yani. Eni kena oga no ale ma wale inyo murani. Nyom nyom chama rac pe ya. Inyo murani to kuma mi okira na wa ko para so na ci ko mi nyom. Dhiang' ena ero juthumna mo ja. Ada kora adi. Ena adwogo ku ng'eci na weko ke ko dhiang' migi ne kuca. Wakimondo i ot. Wakimwanga ka bedo won bridge ni. Ai, la moko ba. Chérie, neno in de nene peri eno. Abed ayero in de bed itimiri rac saa moko. Lembang'o atin ra nini? Bed imako lembe hau hau rac. Ena amako lembe hawa. Abed ayero iri kende ni ting'o sani cio. Ko jodi cio kunyeri deng'o. Kinyera ni dedi? In yo in bedi bedo ko cio. Ang'o nyade moko daro timere? To tin abende timo ja sogi to m'unyera anyera. Rapor de binu ang'alo kidi filu abineno. Ah, la moko ba. Penjo imaro cimo na di ma cimo na ng'ei. An akwero lembe. Ling' ku wependo ba, en abende abiaro kwer kakae, in inang'o simu, atuk kenda kwe, acidh i podho ani kenda. In ibed ikonya ku podho nica. Ka podi iweco na, oh, kumae, kumae. Ebe cino le para doko duka kare na cimo, ci podho mwa kwe, nang'o loyo lembe zo. Ah, ling' ku wependo ne se. Sami. Jali aneno gitime da ko ne cwinyi. Ye, ye, kara dhano moko rac, man dhako. Wek anyuth iri. Eh? Wathum gwok. Eh? Wathum gwok. Watim nini? Waik maber, walwongi. Nyado, moro kwa thumo dhiang'. Omira paro piri yero ba. Nya wadu kwa thumo dhiang'. Wala jala ke goi gwok. Eyo, ci ibino na bida kuri gwok. Kona nyonga, edo camu. Sami camu ci. Ing'e ka wani tiri mac. Edo camu, eca ci camu ri gwok. Oh, ka gwok eri waci ma gwok nga? Gwok una ru camu ca. Una ru gona ndu peri ca. Ang'o gwok pala. Gwok eri mumo ca. Gwok ata. Gwok mena na basale ni camu ba. Basale ni camu gwok mena ru matomira su. Ini yara dai. Dhano ang'o ma maru ring'o kumeni? Eh? Ajuke, ajuke, goide, goide. Kai camu ne camu do. Ara kura adi? Bro. Kotie. Lem wachi ke tute me ndi. Omi idwong'o penj penj de ba i lem na. Eyo. Kenda kero ma gwok no ci ku gam thum. Ye. Uyang'e ve diel, ma tipe yang'o no. Kasi yang'e joka. Eh, lembe ni. No uyang'e adila neno. Ubai, uketh ng'eti ne wese. Ale uthum wie no. De ubai wese, ale unyag i degeno. Eno tie degeno. Uketh zo, uthiro uthiro. Wabemitu kithum piny eno piyo piyo mandha. Ara bicamu ngo. Jube camu ga cam. Gwok na jube camu. Eh. Na ma camu go. Eh. No, wakathum, wakathum piyo piyo. Anyutho ire nye bin. Anyutho ire nye bin. Okay. Wadare do. Udare. Ale ucedhe, ucedhe, ucedhe. Unuci bor, kan uci kudare ucedhe. Eni ka wona mende gutundu tundu. Jal kuri ngoro na. Eh, awang'e. Eyo. Ah, ubedo yo ilela. Wabedo yo. Eni wacamu mori ma. Wenda nya ke pinga piyo piyo. Iting'o tabu ca. Mashiko ca eh. Ah, tab matino. Anu nya pare kwenda mishiko ca shila betie. Bedo kuyaro kumae. Eh. Ah, dong' dhiang' ca mito wathume, dong' wacame. Edo keparo kumeno. Mo pas me loko. Bo dek nere in waketho iri re nyathi gi, lwar nyanok ba. Eh. Ai, wan wenda kukero di. Timo timo kero. Wenda de mani kero. Ai, tu pod mo furu kukero. Yeni ka ko la de zo timo kero. Dong' wadwong'o nya mito ring'o mani i odno. Sabi. Ke wadhi, juoro jare do. Ring'o men ngo waka ting'e do. Eh, ting'e. Ring'o zo pa jal pa men ci pora. Guna ma kore ke wadhi ran do gira cel ciro. Ya, ini ina ngo jale be katimo tila ri. Wani ne ri umi umi ya do ku de. Ring'o doko peri ko. Umi ya doko ring'o ring'o. Eh, go ber ba. Ber. Wane enu. Wane enu. Ineno ci na ma ya. Awinj pi rimene ciko ba. Jal du ca rigu ka ebi zongo mo. Eh? Ebike zongo seko. Gu mere nego jongo. Rigo. Rigo nego jonga shende. Shano bi. Eh, keko rigo ke no dhano bero ngo wan turu ka ndi. Weke ke ng'oko ciet ko ne. Kuna eno buwe ba. Rigo ke ng'oko jona rigo. Weke. Wano kuro kwa kwa. Eyo. Wakuro mo we we. Eh, kodi ba. Karibu. Aloko, aloko. Ah, karibu, karibu. Ai, ebi cik ibedo ka woi kaka kuno kumae, kumae, iduogo ku sani ma iye manan. Ineno ku woi ma nyayo ketho kithumo dhiang' ca. Kimaki. Ci kidok ithumo dhiang' ca. Ah, aring aduogo mondo. Ah, eno dhiang' uswa ibedo kumeno. Gide keth mac wang' acel. Keth mac, god pida jom kana jemi awoth koro koro. Rigo mo sembe kito thumo eco, gitimo kuda ang'o? Ang'o, barafu? Ye keni po jana kane gera ci gam nya cam ci asinyo bara wulu mi sensa ro bara wulu be lam be. Rigo gineno ng'e cam na cam. Go ba ka gera na ci gam cam ci. Anyo bara wulu mi sensa ro yudo. Ba ba ba. Rigo ja tumo cam para. Edo ang'o nya jali ni peko? Bo, kawek lembe guti. Ing'eyo dhanu jukwero winjo lembe. Eni ka jukwero jolwere, doko ni ci tiwa kaka. Eni ke tie cidi. Kiweki, ebi kikoro nya ring'o ca. Utime nini? Utime nini? Ring'o ng'ere. Ring'o saa moko ung'oko jala wobi moko. Jal ca ng'oke be pielo. En abiro winjo nyo jucame avula nang. Nya ring'o ju wulo. Timba nya yole. Gwok si ke wi nyinge no, ece gwok ma gwok ka en. Pare ng'ogo. Ka gwok para cana na basa lu camo. Lema ya, lema ya biro zo de. Alonyo lworo kume tho. An iya gim biro ya zo nya, nyo alonja nyo biro dok i ringo biro. Ng'eyo wi jalo. Kud iket kumi lworo. Ngo, kuma re bo lworo ngo. Owinjo, owinjo. Virgin, an asuna cieng' ber dengo ba. Ai, an e magweng' ma magweng'. Ena daro wuok tin tranga, ide kun ide piri mi ide le ingo dengo. Ai, ina mo ni ide le ina ngong ngong ma eni kero den bai ko. Ide ni ngong ka rom ya. Lari. Di adaro paro kere mo ma ti. Ai, la ba ngong. Ecel kum ringo ma cinga be yaro ide ringo dwogo piny ma tari nya opim doga. Ringo tero se kunga se ka. Ringo cinga kutu ko dengo ide ringo bi dengo cinga. Ina do ngong ngong ma dani. Kod Virgin, In de de imaro ringo dina, cing cing abri dwogi wa ku ringo ne de loyo. Ringo ke amaro amara ngo do, came ketho bedo dago. Juwero ne kadi ng'ena na nyite daro karo wacam ne de dong. Gin yo yero le manda, nyo gi wece kum ringo ne de. Ini kwa ike dok, idwogo de ku ringo le, dit kuna migi de bedo dong ku beria. Udu, eri para ya wiya de betio. Bang'ata cam kwetu karo wa de dong kini. Eri wiya nyo tre para. Sami. Akazu yokusha. Kudia. Adik jal ubino gloso, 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 gloso. Emol zo. Ang'eyo ngo nya ringo ca timere nenedi. Jalo la fes pare mol mi tuko. Esi hera ngo. Ayero, ai pod ayero ngo. Ceni. Akazu noko wico nguba. Anene ku bor. Naka ka moko ce rombi bang' abedi nya wabilo kongo. Ecidho bor ako. Bona mol zo. Jalo puna pare mol mol mi tuko ngo, dandina manaka e. Dandina jwek. Wo, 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 wo. Dandina jwek re in ero denye bi ke bino guli. Ai, abe ka winjo kwenda pare mi oro. Nyare ca bino yero ngo ca. Wakore. Ng'eyo bitu. Anere, anere kuna bino wang'a de. Izaro. Sami, wan tino ke be pacu ke cim fadi. Ing'eyo re nya adaro winjo pile para ca. Pile pile ca. Adaro winjo. Idaro winjo pile maeca. Awinjo gwenga be camo dhano mi tuko ngo. Eno, jal ma nino ca urombo waca. Ai, kara jal ne uso kwalo piny. Cieng' urombo kude me yawa ca. Kara jala wa yawa piny ba. Ano neno. Eni jala kuno tin ku tiende. Ebino, ebino. Ela re waco ni bibino tuco lembe ca. Ni eno ni. Jaber aber ca, ng'atu m'utimo lembe bibino tuco gire na dong ng'a ma. E agwenga dong came. Sami, aneno nya ya Mungu winjo rwo peri. Mungu ci winjo rwo peri. Eni de umito ang'o? Gi sai migi piny para ca ma gidwogi, gicidho cidho gonyo kuro kami. Ana neno nya piny ca kud iwek igi ata sumuni de. Bil sinani? Ubedo ngo. Oh, Sami. Jalo foto. Jaffa. Yawa. Ubedo yo eri. Jaffa, dingi doko bof bof kumeni nini? Weka, weka, co. Yele. Ini jar kumeno nenedi? Olera meki ba? Ino meno nena de. Ineno ngo ya. Aneno. Kiwinjo wece blo blo. Singa cidho yo peri, anwang'u dhano mbe yo peri penye. Pacu cidha cidha. Eni pare ne ma ja singa doko ca. Kuno pare juketho wola iye ngo de. Nyo dhako tede cungo ba. Ca daro tima. Pielo. Nyote. Apiela kiso ipielo. Jal fwa, ya kaka ringo ca bino ringo ma cuma, wan wacamo timo wan nenedi. Eni dong wa ku Sami nya watie jujogi. Eno video mako wa jogo. Eno tie ido ku ringo ca ma jojo neno. Simi to jwigre. Simi kona weko ne ketho ringo dhano kong neno swa. Abada ku ringo ne. Nene. Ringo ku ringo kurule. Ma ning'e ringo sia mito ringo na nene. Aba ringo ai kuma. Mira, ringo cika utimi kumeno kelo kudi ma ringo. Ata neno nya ya. Cika maru muziki. Isa mwana yo yere dunga yere. Eyo. Ringo do kwa tima. Gino cana neno jiri. Do mino teri ke tiene nedi. Bo, en re ti na timba timba. Na timba timba. Yo. Singa cidha romo do pacu ciro. Cieth jupielo romo ng'e pacu zo. Kara ringo. Ringo ma jo wuta ringo. Hodi wa. Karibu. Karibu. Ubedo pacu. Wabedo pacu. Jal fwa, ireki peri. Ai, reki para sa tiye. Ke ng'ore, ida lwar ma camo, kodo sosa. Wabri sini tuwe shamba shule kabelo ti. Wamito wawoth dong wanyuthi iri ba. Nindo pale pa wan i ceng' ni, udo gulu ku wathon dhiang' abung'wen. Iwi dhiang' wa. Wadi yende fur de mbe. Fur de mbe, wang' ni wafuro ngo. Mara ti lem pa nyom, lem pa nyom, nyom, nyom. Aneno ya. Aneno nya bo, yo meno wabino dwa sure. Asuni. Wabino asure. Jal fwa. Mayingi, mayingi juketho i dhepu. Dhepu, dhepu ber, tu meni mito nga bedi i dhepu. Yo meno wan. Eko dhepu ne dong akwero lembe ne. Yo meno wan bisi bisi ode ngo ye. Chofo, an ke ma ringo dong acamo ngo e. Eni mira nyari ni camo ngo, jal fwa. Ringo acamo ngo, nya i ma ringo timo ang'o ka pielo ca ca, weko lem pa ringo ne de ni ya singisa. Sure, some two minutes. Ero. Anafunga le. Ai, un umira. Awang'i ringo ca ma wang'i ni nang'o, ringo ma wayero cika ibedo tiye. Ringo maeca uci cam, adu ringo na mito kona julwong nyinga. Ya, ni mito nya ringo ya sani icamo ngo. Nyinga ma ulwong'o no de. Iwinjo rany ma gwe. Iwinjo rany ma mi tuko de ngo, adagu dong marac.